अरे, इमे तो 1 रुपयो भी नी है यार, वो नाना कटिंग करावा गो मैं। कहीं ना कहीं तो जुगाड़ करनी पड़ेगी यार। अरे कुंजीलाल भैया, तम नाना की कटिंग करो, इतने मैं अभी आयो है। हाँ। सुन अजय, भैंस दूध नी देती है ना? अरे जितेन भाई, कई पागल आगल हो गा कई? भैंस दूध नी देगी तो कई गधो दूध देगो कई? अरे मैं आज साबित करके दिखाऊंगा तुझे कि भैंस दूध नी देती है। साबित? कैसे करके दिखाओगे साबित? चलो करके दिखाओ। ऐसे थोड़ी, शर्त लगानी पड़ेगी। तू बोल रिया है कि दूध देती है भैंस और मैं बोल रिया है कि नी देती है भैंस। शर्त? ठीक है, ये लो मेरे 1000 रुपए और अब साबित करके दिखाओ कि भैंस दूध नहीं देती है। हाँ ठीक है, चल मंगू बा का खेत पर, उनकी भैंस वहीं बंधी होगी, थोड़ी दूर है। अभी मजा आएगा ना भिड़ू। अरे अजय, हाँ। म्हारे तो यह समझ में नी आ री कि 2 दिन से ठंड कितनी पड़ री है यार। अरे जितेन भाई, ठंड भले ही पड़ री, पर गऊ होण के बहुत फायदो है इनी ठंड से। तो कैसे? अरे जितेन भाई, अपना गांव का बूढ़ा ठेड़ा मनक होण केता रे है कि ठंड अगर अच्छी पड़ेगी नी तो गऊ अच्छा पैदा होएगा। और तमे पतो भी है, यो गऊ को खेत केको है? केको है रे? अरे जितेन भाई, यो अपना रमेश दा को खेत है और इना साल तो उनने है नी, ये देखो इना खेत में सरबती गऊ बोया है। और बताए, सरबती गऊ की रोटी भी नरम लुच होई है यार। अरे नी यार। हाँ। ये सरबती गऊ है रे कई? हाँ नी तो। और जितेन भाई, लोग होण बताए है, इना गऊ को भाव है नी, सब गऊ होण से ज्यादा रे है। अच्छा। अरे नी यार, जब तो रमेश दा से है नी, इना साल 1 कुंटल सरबती गऊ ही लूंगा मैं। वो था भाभी है नी, कल्ली ठट रोटी बनाए यार। अब एक तो नरम लुस रोटी आएगी। क्यों रे? अरे तू यहाँ बैठो बैठो लेट मत करे, थारे बतानो भी है कि भैंस दूध नी दे है। अरे दे है यार जितेन भाई। नी दे है। अरे दे, म्हारी तो दो टेम दे और यार। अरे कहिए दे नी दे, दे नी दे, और इन्हें कह दे रहे थे माले माल। क्यों रे? अरे विशाल भाई, जितेन भाई बेंडिया हो गा, इनने शर्त लगाई है कई के भैंस दूध नी दे है और कई दे। अरे जितेन भाई, कई पागल आगल तो नी हो गा? भैंस नी दूध देगी तो फिर कई पाड़ो दूध देगो? मैंने की नी तमसे, भैंस दूध नी देगी तो नी देगी। इन्ने तो 1000 की शर्त लगा ली है, तू भी लगा रियो के 1000 की? अरे जितेन भाई, तम तो या बताओ, अगर म्हारी बात सही हिटी तो तम 1000 का कित्ता रुपया दोगा मोए? अरे मैं 1000 का 2000 दूंगा, इन्ने भी 1000 की शर्त लगाई है, एके भी 2000 दूंगा अगर मैं हार गो तो। अच्छा, तो असी बात है। एक, दो, तीन। हाँ, तो ई लो माकन 1500 रुपया, 1500 का 3000 रुपया लूंगा मैं हो। अच्छा। हाँ, ये थारा 1500 रुपया है नी, 1500 का 3000 रुपया दूंगा। चल मंगू बा को आपे म्हा गेले। यहीं बंदी मंगू बा की भैंस। चल मंगू बा का छोरा से पूछो थारे। क्यों रे नाना? हाँ भैया। क्यों रे, मंगू बा कहाँ गया? वो तो ये नुकता गया भोपाल कने, तम कसा आए आज ये? अरे हम एका सारे आया है कि मैंने इन दो से शर्त लगाई है, वा भी 1000-1000 की, कि भैंस दूध नी दे है, नी दे है नी नाना? भैंस दूध नी दे? म्हा भैंस दो टाइम दूध दे है। तमे अगर विश्वास नी है, म्हा भैंस से पूछ लो। अरे कई या बात भी भैंस से पूछांगा कई हम? मैंने कह दी नी, भैंस दूध नी दे तो नी दे बस। जब तो मैं भी शर्त लगाऊंगा। हाँ? ये लो 500 रुपया, म्हारी भैंस दूध दे है। ठीक है, मैं भी थारा 500 का 1000 रुपया दूंगा। म्हारा गेले गेले आओ, अभी बताऊं तमारे। यो बताओ, यो कई है? यो म्हा भैंस को गोबर है और म्हा भैंस ने दियो गोबर। हाँ, भैंस गोबर दे सकती है, पर दूध नहीं। मैंने की नी भैंस दूध दे, मैंने सुबह ही निकाली तो। हाँ, तो भैया होन, तम शर्त हार गया है। भैंस दूध दे नी है, दूध तो निकालनो पड़े है। कई चमको? मैं तो जीत गो 3000 रुपया और मैं तो अब जा रियो है।